जे तुस सच जानना चांह्दे ओ, तां तुस शायद जेह्ड़ी चीज चांह्दे ओ जां तुसां जो सोचदे ओ कि तुआकी चाहिदा ऐ, शायद ओह् चीज तुंʼदे आस्तै रक्खी निं होए, पर तुसां हाल्लें निं जानदे। फजूल खर्च पुत्तर ने सोचेआ कि ओह् जानदा कि उसी केह् चाहिदा। "मिगी जगीर दा हिस्सा चाहिदा ऐ।" ओह्दे प्यो ने उसगी देई दित्ता। मिगी हमेशा हैरानी होंदी ऐ कि उन्होंने उसे कैं देई दित्ता, कोई बहस कीते बगैर। ओह् जानदे हे कि उʼनें उसी खर्च करी देना ऐ कन्नै बाह्र जाइयै बर्बाद करी देना ऐ, पर फिर बी उʼनें उसी देई दित्ता, किʼयां कि केईं बारी अस सिर्फ कुछ करी के गै सिखदे आं कि ओह् नेईं करना चाहिदा ऐ। तुसां जो कुछ कुंवारे जेह्ड़ा ब्याह करने आस्तै उतावले हन, तुंʼदी गलत बंदे कन्नै ब्याह करने दी संभावना ऐ, ते तुस जानगे दुख केह् होंदा ऐ। तुस सोचदे ओ कल्ला होना बुरा ऐ, पर बुरा निं होंदा ऐ। गलत बंदे कन्नै ब्याह होना बुरा होंदा ऐ। असल च बुरा होंदा ऐ। इस आस्तै कि मैं अज्ज तुसां की पुच्छे करदी आं कि तुंʼदे विचार कन्नै तुआकी जेह्ड़ा बी चाहिदा ऐ, मन्नी लैओ, तुआकी ओह् कदें ना मिले, तां बी तुस ओह् प्रभु ने प्रेम करंगे? दिक्खा, मेरे विचार कन्नै असां इक गल्ल की असल च पूरी तरह ने निं समझदे। असां प्रभु की किन्ना उस आस्तै तोपदे हन जेह्ड़ा ओह् चांह्दे हन, करी सकदे हन, जिल्लै कि साकी असल च उन्ना की उंʼदे आस्तै तोपना चाहिदा ऐ। तुसां दे जीवन च इस गल्ल दा किन्ना डर ऐ कि तुआकी ना मिलग जेह्ड़ा तुस चांह्दे हन? जे मिले तां तुस फिर खुश होई सकदे ओ? कि तुसां होर लोकां आस्तै आशीष बनी सकदे ओ? तां तुसां सुच्चे मसीह बनी सकदे ओ? कि तुस प्रभु उन्ना की प्रेम करी सकदे ओ, चाहे ओह् तुसां की कुछ बी करने आस्तै गलान, जां तुंʼदी जेहो जेही बी हालत होए, ओह् करी सकदे ओ? आमीन। मेरे विचार कन्नै जिस दूजे डरे कन्नै लोक निपटदे हन, ओह् ऐ हराने दा डर, जो असल च ऐ अधूरे होने दा डर। जिन्ना लोकां दा ज्यादातर पूर्णतावादी व्यक्तित्व होंदा ऐ, उन्ना की असल च इस कन्नै समस्या होंदी ऐ, पर असां सारेआं की इस कन्नै समस्या होंदी ऐ। इस आस्तै अलग-अलग कारणां कन्नै लोक डरदे हन। साकी हारने आस्तै निं बनाया गया ऐ, पर हारना हर जीवन दा अंग होंदा ऐ। मेरे विचार ने सफलता दे रस्ते च असां असफल होंदे रैंह्दे हन। जे तुस सच जानना चाहो, नेईं तां कोई बी असफल बंदा निं होंदा जिल्लै तक कोशिश करना बंद निं करदा। ओही कल्ली चीज ऐ जेह्ड़ी तुआकी असफल बनांदी ऐ। जिल्लै तक तुस अग्गें बधदे रैंह्दे ओ, उट्ठी के फिरी कोशिश करदे ओ, धर्मी मनुक्ख सत्त बारी गिरी के फिरी उठदा ऐ। तुसां मिगी गिराई सकदे ओ, पर उठने कन्नै रोकी निं सकदे। आमीन। जे कोई होर निं तां मेरी एह् गवाही ऐ। आमीन। जे होर कोई निं तां मैं हल्ले बी इत्थै ही आं, एह् मेरी गवाही ऐ। आमीन। असफल होन दा मतलब एह् निं ऐ कि तुस पिच्छे जाए दे ओ। केई बारी अस सफलतावां दी बजाए असफलतावां कन्नै ज्यादा सिखदे हन। असफलता कदें असफल निं होंदी ऐ जे अस उस कन्नै सिक्खने आस्तै त्यार होंदे हन, कन्नै फिरी ओह् भुल्ल निं करदे। मत्ती 14 च असां दिखदे हन इक मिसाल, जित्थै यीशु पानी पर चली के अपने चेलेआं लाए, कन्नै नाव च 12 चेले हे। सिर्फ इक हा जिन्नै पानी पर पैर रखने दा साहस कीता, कन्नै ओह् बी कुछ देर च डुब्बने लग्गेआ, डरी गेआ। यीशु ने एह् गलाई के छड़ी निं दित्ता कि उन्हां 12 चेलेआं की, कि मैं तुंʼदे कन्नै कम्म निं करी सकदा, तुसां सारे डरपोक ओ। प्रभु दा शुक्रिया कि ओह् साढ़े कन्नै कम्म करदे रैंह्दे हन, कम्म करदे रैंह्दे हन, साढ़े कन्नै कम्म करदे रैंह्दे हन। पर मैं एह् जरूर गलाना चांह्दी आं, मिगी यकीन ऐ कि एह् चाहे पतरस दे व्यक्तित्व च केई सारियां समस्यावां हियां, जिन्हां चों इक ही डर, जिल्ली मिगी असल च भरोसा ऐ कि प्रभु इस आस्तै पतरस गी इन्ने हैरानजनक तरीके कन्नै इस्तेमाल करी सके हे, कन्नै एह् बी कि हैरानजनक ऐ कि पतरस ने यीशु गी फटकारेआ हा, कन्नै उन्नै तिन्न बारी मसीह बनने कन्नै मना कीता हा, फिरी ओह् बनेआ मुक्ख प्रेरितां चों इक। मिगी भरोसा ऐ कि प्रभु इस आस्तै पतरस कन्नै कम्म करने दे काबल होए, किʼयां कि बेशक ओह् डरपोक हा, पर घट्ट तो घट्ट नाव कन्नै बाहर आया हा। कुछ लोक उन्ना बी निं करदे, ओह् कदें कुछ करने दी कोशिश ही निं करदे, ओह् असफल होने तो इन्ना डरदे हन कि कोशिश ही निं करदे। लोक टिके रैंह्दे हन उबाऊ जीवन शैली कन्नै, उबाऊ कम्मां कन्नै, अपने पुराने नीरस दोस्तां कन्नै, ओह् पुराने, ओही पुराने, ओही, ओही, बस। प्रभु, मिगी समझ निं औंदा, मिगी कुछ नेईं ताजे दी जरूरत ऐ। पर असां पुराने कन्नै सुरक्षित मसूस करदे हन। फिर बी साढ़ा इक हिस्सा ऐ, उस कन्नै नफरत करदा ऐ। साढ़ा इक हिस्सा जेह्ड़ा बेचैन ऐ नाव चों बाहर निकलने आस्तै। पर फिरी शैतान गलांदा ऐ, "जे तुस डुब्बे रेह् तां?" मैं डुब्बना पसंद करने दे बजाए हमेशा इक जगह रैहन तो कदें ना बदलने कन्नै ज्यादा डरान आह्ला कुछ निं हुंदा ऐ। असफलता कन्नै घबराओ निं। तीजा डर जिस कन्नै असां निपटदे आं, ओह् ऐ कि असां पूरे तरीके कन्नै कम्म निं करा दे हन। असां ने असल च अपनी सेवकाई च सर्वेक्षण कीता हा। मिगी हुन सारे सवाल याद निं हन, पर असां जानना चांह्दे हे कि कुसै तरीके दी सिक्खेआ ऐ ओह् जिसदी लोकां गी ज्यादा जरूरत ही। कि तुस जानदे ओ कि असां गी सब तो ज्यादा केह् जवाब मिले? असां जानना चांह्दे हन कि कदें असां प्रभु आस्तै पर्याप्त करदे आं। कि कदें तुंʼदे दमाग च बी एह् छोटी जेही गल्ल घुमदी रैंह्दी ऐ, "प्रभु, मैं केह् करी सकदा हां?" मैं केह् करी सकदा हां? मैं केह् करी सकदा हां, प्रभु? तुसां मेरे तो क्या करवाना चांह्दे हन? तुसां मेरे कन्नै क्या करवाना चांह्दे हन? तुस केह् करवाना चांह्दे हन मेरे तो? कन्नै प्रभु तुसां तो करवाना चांह्दे हन। जानदे ओ, असल च भरोसा करना बेकार कम्म निं हुंदा ऐ। असल च प्रभु पर यकीन करना इक सक्रिय कम्म ऐ, पर तुसां रूहानी तरीके कन्नै सक्रिय हुंदे ओ, बजाए शरीर च भज्ज दौड़ के हर कम्म च गड़बड़ करने दे, किʼयां कि एहो जेह् कम्म हुंदे हन जिन्हां च प्रभु शामिल निं हुंदे। शरीर दे कम्मां च पौन दा मतलब एह् ऐ, इस मतलब एह् कि तुसां ओह् करने दी कोशिश करदे ओ जेह्ड़ा सिर्फ प्रभु करी सकदे हन, कने ओह् तुसां च गड़बड़ दिखदे हन, कने फिरी, फिरी, फिरी दोबारा तो जिल्ले तक कि असां समझी निं लैंदे। मैं एह् निं कही सकदा कि मैं निं एह् करी सकदा। अस प्रभु अल जांदे आं, अस बड़े अजीब आं, "हे प्रभु, मैं एह् निं करी सकदा।" मन्नो असां उन्हां की एहो जेहा कुछ दस्सेआ करदे हन जेह्ड़ा ओह् पैह्ले कदें निं जानदे हन। कन्नै उन्हां ने साकी ओह् दस्सेआ हा, लक्खां बारी। "तुसां मेरे कन्नै करवाना चांह्दे ओ, प्रभु? क्या? सिर्फ मिगी दस्सा। मैं सब कुछ कीता ऐ, मैं निं जानदा हुन केह् करां, प्रभु।" शायद हुन कुछ करने आस्तै कुछ बचेआ ही निं ऐ, बस इक प्रार्थना दे। असां मजाकिया हन ना? इक दिन मैं ज्यादा ही आवेश च आई ही, कन्नै मैं इकदम ड्रामे दे रूप च धरती पर गिरी के गलाया, "बस, होर निं, प्रभु, हुन मेरे कन्नै होर निं हुंदा। मैं हल्ले छड़दी आं।" जानदे ओ, सुच्ची रूह ने केह् जवाब दित्ता? असल च, मैं ओह् सुनी के सोचेआ, "तुसां मेरे छड़ने दे बारे च काफी जोश च लगदे ओ।" एह् गल्ल मेरे दिल च आई, मिगी सिर्फ तां ही कम्म मिलदा हा, उन्हां कुछ मौकेआं पर जिल्ले तुसां इन्नी ज्यादा थक्की जंदी ओ कि तुस शरीर दे कम्म करने बंद करदे ओ। मैं असल च डेव गी बदलने दी कोशिश करै दी ही। मैं उन्हां गी बदलने दी कोशिश करै दी ही, कन्नै ओह् बदले निं हे, कन्नै प्रभु मेरी मदद निं करा दे हे, जेह्ड़ा मिगी इकदम खरा निं लग्गै करदा हा। प्रभु मिगी बदलने की गलांदे हे, कन्नै मैं चांह्दी ही कि ओह् अपना ध्यान डेव दी तरफ करी लैन। कि अज्ज इत्थै कोई आया है या जे नेईं? मिगी ओह् दिन याद ऐ। कन्नै मैं जानदी आं कि तुसां चों कुछ हल्ले बी उन्ना ही दिनां च हन। मेरा बड़ा पुत्तर डेविड इकदम मेरी तरह ही हा, कन्नै असां दोवें इक सेकंड तक बी कट्ठे निं रेही सकदे हे। मैं एह् समझी निं पाई, कैंह् कि ओह् मेरे जिहा ही हा। इस आस्तै मेरी उस कन्नै बिल्कुल बी निं बनदी ही। किʼयां कि दिक्खो, तां मैं एह् हालत च ही जित्थै मैं अपने गी पसंद निं करदी ही, तां मिगी ओह् किʼयां खरा लगदा, किʼयां कि ओह् मेरे जेहा हा। हैलो, मैं कुसै कन्नै गल्ल करै दी आं अज्ज? अज्ज इत्थै कोई है जां नेईं? मिगी हुन ओह् हताशा याद आई दी ऐ जेह्ड़ी मिगी मसूस होंदी ही। मैं डेव कन्नै अप्पू गी बदलने दी कोशिश करदी ही। मिगी अपनी गुआंढन खरी निं लगदी ही। समें मिलने पर मैं उस आस्तै कम्म करदी ही। दस्सा, तुसां इस वक्त किन्ना लोकां पर कम्म करे करदे हन? पर याद रक्खो, प्रभु ओह् करने च तुंʼदी मदद निं करगे, कैंह् कि ओह् तुसां पर कम्म करना चांह्दे हन। इन्ना ही नेईं, उन्हां ने उन्हां चों कुछ लोकां गी तुसां की बेहतर बनाने आस्तै भेजेआ ऐ। असां उसदे बारे च फिरी गल्ल करगे कुसै होर सभावां च। केई सभावां चों इक जेह्ड़ी असां इस हफ्ते करा दे हन, साकी एह् करना ऐ कि साकी सब कुछ गिनना बंद करना ऐ कि मैं किन्ने समें तक प्रार्थना कीती ऐ, मैं किन्नी पढ़ाई कीती ऐ, कि क्या एह् काफी ऐ, या इन्ना काफी ऐ, या मैं काफी कीता ऐ, एह् बहुत ऐ। पादरी ने मेरे कन्नै अज्ज सवेरे पुच्छेआ कि मिगी कल राती दी भीड़ कन्नै खुशी होई कि नेईं। मैं आखेआ, "हां, मैं काफी समें पैह्लां ओह् छड़ी दित्ता हा।" मैं अपनी सभावां च लोकां गी गिनने गी अप्पू गी पागल करी दिंदी ही। इʼदा कारण एह् हा कि मिगी अनुभव हुंदा ऐ कि मेरी निजी कामयाबी इस तों ज्यादा हुंदी ऐ कि उत्थै किन्ने लोक हुंदे हन। मिगी याद ऐ, जिल्ले मेरी सभा च 75 लोक हुंदे हे, मैं अपने गी सफल मनदी ही। मैं एह् गलाना चांह्दी आं कि जे तुस चीजां उस पर आधारित करगे, तां काफी कदें काफी निं होंग, कदें काफी निं होंग। कदी बी नेईं। किʼयां कि जिल्ले तक अस इस प्रणाली पर हुंदे हन, शतान खलाफत करदा ऐ कन्नै गलांदा ऐ, "दिक्खो, तुस खुश निं रैह्‌ग जे तुंʼदे अल एह् निं होंग।" केइयां की इस वक्त उस कन्नै ज्यादा आर्थिक सफलता मिलदी ऐ, एह् उन्हां ने पूरे जीवन च पान दी निं सोची ही, पर तुस फिरी बी तृप्त निं हो। तुआकी उस तों बड्डा घर चाहिदा, जिन्ना तुस सोचेआ हा तुंʼदा होंग। तुंʼदा घर तुंʼदी दादी, नानी, पड़नानी कन्नै तुंʼदी मां दे घरै ते बड्डा होंग, कन्नै हुन तुआकी बस बड्डा घर चाहिदा ऐ। मिगी शायद उस पासे दे लोकां अल जाना चाहिदा ऐ। तुंʼदे गी ज्यादा बड्डा घर चाहिदा, जिʼदी सफाई करनी पे, कन्नै तुस ज्यादा शकैतां करी सको। तुस चीजां गिनदे ओ, कन्नै अपनी कामयाबी उस कन्नै नपदे ओ, जेह्ड़ा तुंʼदे इद्धर-उद्धर लोकां अल हुंदा ऐ। साकी ओह् दिखदा ऐ सेवकाई च बी। मैं प्रचारकां गी बी दिक्खेआ ऐ, जिन्हां च इस गल्ल दी होड़ हुंदी ऐ कि कुसदा गिरजा बड्डा ऐ। असां सेंट लुइस दे अंदरूनी इलाके च गे गिरजा शुरू करन आस्तै, सब कन्नै गरीब, बदतर इलाका, जेह्ड़ा अस तोपी सकदे हे। होर गिरजे असां कन्नै नराज होए। "असां निं चांह्दे कि कोई बड्डी सेवकाई इत्थै आई के साढ़े लोकां गी चराई लै।" एह् गिरजा ऐ, एह् साकी पापियां आस्तै लड़ना पिए, ते साकी सचमुच समस्या ऐ। कन्नै उन्हां पापियां बारै सोचो। मिगी याद ऐ जिल्ले मैं गिनेआ करदी ही, मैं किन्ने वक्त प्रार्थना कीती ही। कन्नै इक बारी इक मध्यस्थता करने आह्ली ने साढ़े गिरजे च दस्सेआ कि ओह् हर दिन 4 घंटे प्रार्थना करदी ही। उसी दिक्खी के लगदा हा जि'यां उसदे जीवन च असल च प्रभु दी ताकत ऐ। इस आस्तै मैं सोचेआ, "मैं बी एहो जेहा करगी, मैं एहो जेहा ही करगी, बिल्कुल।" अस सोचदे आं जे असां एह् जानी लैंगे कि कोई होर करे करदा ऐ, कन्नै ओह् करने ते साकी ओह् मिलंग जेह्ड़ा उं'दे अल्ल ऐ। कन्नै तुस जानदे ओ कि अलीशा कन्नै एलिय्याह दे सिद्धांतां च सच्चाई ऐ। जे तुस प्रभु दे महान बंदे बनना चांह्दे ओ, तां हर वक्त कुसै मूर्ख दे पिच्छे ना घुम्मो। जे तुस सिर्फ इक सकारात्मक बंदे बनना चांह्दे ओ, तां नकारात्मक लोकां कन्नै ना र'वो। असां पर संगत दा असर हुंदा ऐ, पर सिर्फ इस आस्तै कि प्रभु ने इक बंदे गी कुसै चीज आस्तै अभिषेकत करदे हन, इसदा मतलब एह् निं कि ओह् तुं'दे की बी करंग। मेरी कुड़ी ने 50 पौंड वजन घट्ट कीता, कन्नै इक होर जनानी जेह्ड़ी मेरे आस्तै कम्म करदी ही, 60 पौंड कीता घट्ट। एह् कोई सुनदा ऐ कि ओह् सब तों पैह्लां कन्नै एह् पुछदा ऐ, "तुसें केह् कीता हा?" लोक एह् निं समझदे कि उ'नें गी प्रभु अल्ल जाई के अपनी योजना लेनी चाहिदी ऐ। दिक्खो, उस पर 4 घंटे प्रार्थना करने आस्तै अभिषेक हा, मेरे उप्पर नेईं। पर मैं ओह् करन दी कोशश कीती। मैं अपनी घड़ी, अपने बाइबल लेई के इक कमरे च गेई। मैं अपने परिवार दे अग्गें इसदी घोशना कीती, "अज्ज तों आइंदा हर सवेरे 5 ते 9 तक मैं प्रार्थना करने आह्ली कमरे च रैंह्ग।" मिगी लग्गेआ मन्नो मैं इक स्वर्गदूत च बदलना शुरू करी दित्ता ऐ। मैं उत्थै 5 मिंट आस्तै प्रार्थना कीती, कन्नै मेरे इन्ने समें च मैं हर मुसीबत चीज दे बारे च तिन्न बारी प्रार्थना करी चुकी ही। फिर मैं इक सुच्ची झपकी लित्ती। किन्ने जानदे हन कि सुच्ची झपकी केह् होंदी ऐ? पर मैं अपने परिवार गी दस्सने आह्ली निं आं कि अंदर ही अंदर मेरी अक्ख लग्गी गेई ही। प्रभु ने उस च मेरी मदद करने आह्ले निं हे। मिगी एह् मसूस होएआ जिसलै मैं पूरे साल बाइबल पढ़न दी कोशश कीती, कन्नै मेरे ख्याल कन्नै खरा होंदा ऐ, पर मैं इक टीचर आं, कन्नै जिसलै मैं कुछ पढ़ाना शुरू करदी आं, उसदे इकदम बाद मैं पूरी बाइबल दे पन्ने पलटे दी होंदी आं, कन्नै पूरी बाइबल छाने दी होंदी आं, पर मिगी काफी मुश्कल लगदा ऐ उत्पत्ति कन्नै स्हेई क्रम च शुरू करना। मैं सिद्धा लैव्यव्यवस्था च पुज्जी जंदी आं। कन्नै मैं जानदी आं कि प्रभु दा इक उद्देश्य ऐ, पर मैं इक सीमा तक बाइबल पढ़ी सकदी आं। प्रभु मिगी जानदे हन, ओह् जानदे हन मैं कुसै तरह दी आं। मैं ढीठ बनन दी कोशिश नेईं करी करदी। मेरे विचार कन्नै इक योजना होना बधिया होंदा ऐ, पर मैं तुआकी दस्सना चांह्दी आं कि जिसलै तुस कुसै होर दी योजना लेई एह् सोचदे ओ कि उस पर अमल करियै तुसें गी ओह् मिलग जेह्ड़ा उं'दे अल्ल ऐ, कन्नै तुस उं'दे जि'यां बनगे, तो तुं'दे आस्तै कम्म नेईं करदा, कि'यां कि सारेआं दी उसदे अल्ल अलग-अलग योजनावां न। उस योजना गी मंगो। एहो जे केई फार्मूले हन जिन्हां दा असां मसीह पालन करने दी कोशिश करदे आं। आमीन। हर चीज गिनना बंद करो। मैं किन्ना भला कीता ऐ, मैं किन्नियां गलतियां कीतियां न। दाऊद ने इजराइल च गिनती कराई, एह् दिक्खने आस्तै कि उसदे अल्ल किन्ने आदमी हन, कि'यां कि ओह् अगली लड़ाई आस्तै खरा मसूस करना चांह्दा हा, जेह्ड़ा ओह् करने आह्ला हा। प्रभु ने हैजा फलाई दित्ता। प्रभु नराज होए, कि'यां कि दाऊद आदमियें दी गिनती करे करदा हा, एह् दिक्खने आस्तै कि उसदे अल्ल किन्ने हन जेह्ड़े ओह् लड़ाई जित्तने आस्तै चाहिदे हन। प्रभु चांह्दे हे ओह् जाने कि तुं'दे अल्ल ओह् ऐ जेह्ड़ा जरूरी ऐ, तुं'दे अल्ल मैं आं। प्रभु चांह्दे हन कि तुसां एह् जानो कि तुसां कन्नै ओह् ऐ जेह्ड़ा जरूरी ऐ, क्योंकि ओह् तुं'दे कन्नै हन। तुआकी कुसै होर दी तरह बनन दी लोड़ नेईं ऐ। तुसां इक अलग मनुक्ख ओ, कन्नै प्रभु चांह्दे हन तुसां ओही र'वो। मनुक्खां दा डर इक बड़ा डर ऐ जेह्ड़ा साकी हुंदा ऐ। याद रक्खो जे जे प्रभु मेरी तरफ हन, तां मनुक्ख मेरा केह् करी सकदा ऐ? साकी कैं हर कुसै दी स्वीकृति दी लत्त लग्गी गेई होंदी ऐ? असां नमें तरीके कन्नै बाल कटवांदे हन, कन्नै असां सिर्फ एह् चांह्दे हन कि लोक असां गी आखिए, "वाह," पर ओह् गलान, तुस जानदे ओ उसदा केह् मतलब होंदा ऐ? जिसलै कोई गलांदा ऐ, "एह् बक्ख ऐ।" प्रेरितां 5:29 दे मताबक साकी मनुक्खां दी बजाए प्रभु दी आज्ञा मननी चाहिदी ऐ। पौलुस ने गलातियां 1:10 च आखेआ कि जे मैं हाले तक मनुक्खां गी ही खुश करदा रैंह्गा, तां मसीह दा दास निं हुंदा। वाह, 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 वाह। मैं इत्थै खलोई के ओह् दस्सी सकदी आं कि जे मैं फेमस होन दी कोशिश करदी, जिसकी मिगी ज्यादा इच्छा ही, जे मैं फेमस होने दी कोशिश करदी हुंदी उ'नें दिनां च जिसलै प्रभु ने मिगी प्रचार करने आस्तै बुलाया हा, मैं अपने दी बुलाहट कन्नै दूर चली गेई हुंदी, कन्नै मैं लोकां च फेमस होने दा चुनाव करदी, तां मैं अज्ज इत्थै निं खली होंदी ऐ। शैतान लोकां दा भविक्ख चुराना चांह्दा ऐ, कि'यां कि ओह् सारेआं गी हां चांह्दा ऐ। प्रभु कुछ लोकां गी बुलांदे हन, नाव चों बाह्र निकली के सब तों पैह्लां कुछ कम्म करन आस्तै। आमीन। आओ, यूहन्ना 12:42, 43 दिखदे आं। मैं इन्ना की स्क्रीन पर लगाना चाह्न्नी आं। मैं चाह्न्नी आं तुस इसदी गंभीरता गी समझी लियो। कुछ लोकी प्रभु कन्नै निं चलदे, ओह् सिर्फ गिरजे च जाई के सारी उम्र इ'यां गुजारी दिंदे हन, कन्नै प्रभु दे अग्गें सच्चा समर्पण निं करदे। कैंह् कि जे कोई उग्र मसीह बनदा ऐ, कन्नै उसदे दोस्त आक्रामक मसीह निं बनना चांह्दे, तां उसी ओह् अपने दल चों कड्ढी दिंदे हन। तुस अजकल आपूं गी सब कन्नै खरी, कन्नै बेहतर समझे दे ओ। मिगी याद ऐ, मेरी स्हेलियां दा इक दल, प्रभु ने मिगी एह् करन आस्तै बुलाने दे बाद मेरी इच्छा होने लगी कि मैं घरै पर जाई के एह् पढ़ां, प्रार्थना करां। मैं धार्मिक बनने दी कोशिश निं करै करदी ही, मैं कोशिश करै करदी ही कि प्रभु गी तोपने दी, कुछ सिक्खने दी। मिगी होर चीजां कन्नै अरुचि होने लगी। मैं उन्हां चों कुछ कम्म निं करना चांह्दी ही जेह्ड़े मैं पैह्ले करदी ही, कन्नै मेरे जीवन च सुच्चा बुलावा हा। मिगी याद ऐ कि कुछ स्हेलियां मेरे अल्ल आइयां, कन्नै उन्हां गलाया कि जॉयस, साकी तुंʼदी फिकर ऐ, तुस बड़ी ज्यादा उत्साहित होए दी ओ इन्हां धार्मिक गल्लां च, कन्नै सारे मसीही ही। उन्हां की मेरी फिकर होई, किʼयां कि मैं ओह् करन दी कोशिश करदी ही जेह्ड़ा मिगी मसूस होया प्रभु मेरे कन्नै चांह्दे हन। असां दे दोस्त होए, परिवार दे सदस्यां ने साढ़ा बहिष्कार कीता। जिसलै तुस उस कन्नै लग्गे करदे ओ, जेह्ड़े होर सारे करे करदे होंदे हन, तां उन्हां ने एह् खरा निं लगदा। हां, दिक्खो, वचन 42, यूहन्ना 12:42। तां बी इन सब दे बावजूद सरदारां चों बी केइयां ने उस पर भरोसा कीता, पर फरीसियां दे कारण प्रकट च निं मनदे हे। एह् एहो जिहा ऐ कि ओह् उसगी कबूल करियै कन्नै पूजा घरां चों कड्ढे जाइए, किʼयां कि मनुक्ख दी तारीफ उन्हां की प्रभु दी तारीफ कन्नै ज्यादा प्यारी ही। प्रभु कन्नै लोकप्रियता तो ज्यादा मनुक्खां कन्नै लोकप्रियता ज्यादा जरूरी ही। एह् हैरानजनक ऐ, है ना? जेह्ड़े लोक यीशु पर यकीन करना चांह्दे हन, पर ओह् लोकप्रिय निं हे, उन्हां ने प्रभु कन्नै मूंह मोड़ेआ, कन्नै लोकां गी खुश कीता। तुसें की चौकन्ना रैह्ना ऐ कि तुस मनुक्खां दे डर गी अपने उप्पर शासन कन्नै कंट्रोल निं करने दो। डर कई तरीके दा होंदा ऐ। मेरा मतलब, मैं हल्ले कल राती दा सनेहा खत्म कीता। असां अज्ज दे सनेहे गी हल्ले छुहेआ बी निं ऐ, पर फिकर ना करो, मेरे हल सिर्फ 7 मिंट बचे हन। अभाव दा डर हुंदा ऐ, कल्लेपने दा डर हुंदा ऐ, ठुकराने दा डर हुंदा ऐ, छड़ने कन्नै मौत दा डर हुंदा ऐ, गलत होने दा डर हुंदा ऐ। एह् गलाना किन्ना मुश्किल ऐ कि मैं गलत हा। चलो, एह् गलाई के बी दिक्खिए कि मेरी गलती ही। बुदबुदाओ निं, जोरे ने गलाओ, मेरी गलती ही। स्हेई होने गी काफी तूल दित्ता जंदा ऐ। एह् हैरान करदा ऐ कि असां स्हेई होने गी किन्नी अहमियत दिंदे हन। कन्नै इसदा कारण जानदे ओ? जे कोई सच्चे धर्म गी जानदा ऐ, तां उस कन्नै बकवास निं करनी पौंदी। तुसां गी दूजे लोकां गी आश्वस्त निं करना पौंदा कि तुसां स्हेई ओ, किʼयां कि तुसां जानदे ओ कि तुस प्रभु कन्नै धर्मी ओ। कन्नै जे तुस, मतलब, तुंʼदे गी साबत करन दी लोड़ हुंदी ऐ, तां प्रभु एह् साबत करदे हन। परेशानी, परीक्षा, दुख ते डरे दे बारे जानदे ओ? मिगी यूहन्ना 4 च ओह् बड़ा प्यारा ऐ, जिसलै यीशु चेलेआं कन्नै नाव च बेही के कन्नै उन्हां गलाया कि हुन एह् समझी लैओ, चलो पार करी के दूजे तरफ जाइए। उन्हां ने एह् गलाई दित्ता हा कि ओह् कुत्थै जाए करदे हन। चलो पार करी के दूजे पासे जाइए। किन्नियां की भरोसा ऐ कि प्रभु ने उन्हां गी उंʼदे जीवन दी भविक्ख दी दिशा दे बारे च कुछ गलाया ऐ? हुन तुंʼदे जीवन च केह् ऐ? शायद इक तूफान ऐ, किʼयां कि उसदे इकदम बाद उंʼदे अग्गें इक भयानक तूफान आएगा। सिर्फ एह् निं, यीशु नाव च चैन कन्नै सोए दे हे। तुआकी प्रोत्साहन दे आस्तै एह् किʼयां लग्गेआ? मैं समझेआ, असां दूजी तरफ जाए करदे हन, हुन एह् तूफान, एह् तां असां गी मारी दिंगा। उन्हां ने जाई के यीशु गी जगाया, "प्रभु जी, तुआकी फिकर नेईं ऐ कि असां मरे दे करदे हन?" उन्हां ने डरने आस्तै फटकारेआ। कन्नै उस कन्नै कुछ ही वचनां दे बाद ओह् दूजे पासे पुज्जी गे हे। जानदे ओ, प्रभु तुआकी दूजी तरफ ले जान आह्ले हन। एहो जे केई डर हन जेह्ड़े लोकां गी ओह् सब उपलब्धि करन तो रोकदे हन जेह्ड़ा प्रभु उंʼदे जीवना च करना चांह्दे हन, पर एह् जरूरी निं ऐ। जानदे ओ, प्रभु तुआकी दूजे पासे ले जाने आह्ले हन। एहो जे केई डर हन जेह्ड़े लोकां गी ओह् सब उपलब्धि करने तो रोकदे हन जेह्ड़ा प्रभु उंʼदे जीवना आस्तै चांह्दे हन, पर एहो जेहा होना जरूरी निं हुंदा। जे असां अपने डरां दी बजाए प्रभु पर नजर रखना सिखगे, असां ओह् सब करन दे काबल होंगे जिसदे आस्तै प्रभु ने साकी बुलाया ऐ। ओह् साकी प्रेम करदे हन, कन्नै उंʼदे प्रेम दे कारण अस आत्मविश्वास कन्नै अग्गें बधी सकदे हन, कम्म करी सकदे हन, कन्नै साकी डरी के पिच्छे हटने दी लोड़ नेईं ऐ। शुक्रिया, प्रभु दा अनुग्रह तुसां पर रहे। तुआकी शायद पता बी नी कि तुस जॉयस मायर मिनिस्ट्रीज वास्ते किन्ने खास हो। तुआडी कदर करदे हां, सौगी अपने दोस्तां कन्नै भागीदारां दा शुक्रिया बी करदे हां, जिन्ना करके दुनिया च सब करना मुमकिन होई सकेआ। अस मिली के भुक्खेआं जो खवांदे, गरीबां जो कपड़े दिंदे, कन्नै देशां जो भली खबरां देआ दे। कृपा करिके अज्ज ही jmmindia.org पर साकी संपर्क करा। प्रार्थना दे निवेदन वास्ते, जॉयस दी सभावां दा टाइम टेबल देखने आस्ते, कन्नै भागीदार बनने आस्ते, जो अस सारी दुनिया च मसीह दा प्यार बंडदे हां। हुणे दिक्खे प्रोग्राम दे प्रायोजक हन जॉयस मायर मिनिस्ट्री दे मित्र ते भागीदार।